ሰላመትና ትብጸሐኩም፣ እት ረዩም ወቅሩብ እንዴ ገብአኩም በርናምጅና ታብዑ ለህሌኩም ሓይሳም መተቅብለት ቴሌቪዝዮን ኤርትርያ፣ ለትሌኮ አኽባር ቀድም እግልኩም፣ ወሰልፌ ለዐባይ አርእሱም። ውቁል ልኡክ ኤርትርያ ዲብ ሩስያ ናይ ክልኤ አምዕል ዝያረት ሽቅል ወዴ ሀላ። ፌርማሻት ሕኩመት አድውየት እብ ዐውል ራትዕ ቀድማ ወከደማተን ለፈይሐ። መርከዝ ሸትል ሙዴርየት ሰገነይቲ እግል አምዕል ሹሀዳእ ሐድ 45 አልፍ ሸትል አዳለ። ዴሽ ፈረንሳ እግል ዴሽ ማሊ እተ አሰለመዩ መዐስከራት ወራታት ጀሳሰት ወደ። አሜሪካ ማሌ 26 አብሪል መርከብ ሐርብ ዐባይ እብ ማይ ጀዛይር ታይዋን ሓለፈት። እስራኤል ዲብ መዲነት ደማስቆ ሶርያ እበ ለወዴት ህጁማት ሚሳይል ከሳር አዳም ጅሬት። አርእስ ለአኽባር ታብዕ ጸናሕኩም አዜ ዲብ ተፋሲሉ። እብ ወዚር ኻርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ወጌምያይ ርኢስ አሰይድ የማነ ገብረአብ ለቄመ ውቁል ልኡክ አርትርያ፣ ወዚር ኻርጅየት ፌደሬሽን ሩስያ ሰርገይ ላቭሮቭ እበ ወደየ እግሉ ዐዙመት ዲብ ሩስያ ናይ ክልኤ አምዕል ዝያረት ሸቅል ወዴ ሀላ። ዮም ዲበ ገብአ ህድግ ወዚር ኻርጅየት ሩስያ ሰርገይ ላቭሮቭ እግል ውቁል ልኡክ አርትርያ እብ ሰበት አሳስ ሐርብ ዩክረይን፣ ሀደፍ ሩስያ ወሓድረት ሓለት ተውድሕ ሀባ። ሐቆለ ህድግ ዲበ ለገብአ ናይ ሕበር ሙእተመር ሰሐፊ ልኡክ አርትርያ መብደእ አርትርያ እንዴ አከዳ፣ ሩስያ ወዩክረይን ፍንጌህን ለሀላ ደግሽ እብ ህድግ ክለ ለጀህት ሐል እግል ሊዴ እግሉ ትላከ። ክልኢቶም ለጀህት እብ ተውሳክ ዲብ ሓድረት ሓለት ቀር አፍሪቃ ወቃረት አፍሪቃ አፍካር ትባደለው። ዕላቀት ክለ ለጀህት እበ ከስሴ፣ አርትርያ ወሩስያ ናይ ሲያሰት፣ ዲፕሎማስየት፣ ትጃረት፣ ክሰአት ረአስማል፣ ተዕሊም ወዓዳት ዕላቀተን እግል ለአተርዳ ምስዳራት እግል ልንሰአ ትፋሀመየ። ሐን ሕኩመት ለልትመቃረሕ ፌርማሻት አርትርያ ደዋ እብ ዐውል ራትዕ ዲብ መጅተማዕ እግል ልብጻሕ ወክድመቱ እግል ትፍያሕ ከድም ክም ሀላ መመቅርሓይ ሽቅል ለመአሰሰት አሰይድ ተስፋስላሴ ገደል ሸርሐ። ለለከስስ ተቅሪር ብና ተፋሲሉ ሄነ ምን ዓሸ ዑስማን። ሐን ሕኩመት ለልትመቃረሕ ፈርማሻት ኤረትርያ ደዋ እብ ዐውል ራትዕ ዲብ ሙጅተማዕ እግል ልብጻሕ ወክድመቱ እግል ትፍያሕ ከድም ክም ሀላ፣ መመቅርሓይ ሽቅል ለመአሰሰት አሰይድ ተስፋስላሴ ገደል ሸርሐ። ምስል ኤሪና ዲበ ወደየ መቃበለት አሰይድ ተስፋስላሴ፣ ሀደፍ መአሰሳቶም፣ አተላላይ ደዋ አከዶት፣ ደማን ለቡ ወለለአደምዕ ደዋ እብ ዐውል ራትዕ ቀደሞት፣ ወሐብሬ ራትዓት እብ ሰበት ደዋ ወመትነፍዑቱ ሂበት ክምቱ እንዴ ሐበራ፣ እሊ ዲብ ፍዕል እግል ልውዓል፣ ዲብ ክለ ወጠን 13 ፈርማሸት በህለት፣ ዲብ አስመራ፣ ከረን፣ አቁርደት፣ ባርንቶ፣ ተሰነይ፣ መንደፈራ፣ ዐዲ ቀይሕ ወባጽዕ እንዴ ትከሰተያ ክድመት ለሀይባ ክም ህለየ አብርሃ። እት ሰነት 2021 ለዐለ ወራታት፣ ምስል ናይ ሰነት 2020 ዲብ ልትርኤ፣ ዲበ ሀበየ ሐብሬ አሰይድ ተስፋስላሴ፣ መዛባይ እብ 27 ምእታይት ወዝብህዬ እብ 23 ምእታይት ክምሰል ወሰካ እንዴ ሐበራ፣ ዲብ ሰነት 2020 ዝያድ 420 አልፍ ለዐለ ብዝሔ መትነፍዐት፣ ዲብ ሰነት 2021 ዲብ 16 ምእታይት እንዴ ዐባ፣ ዲብ ሰር ሚልዮን ክም ዋቃላ አትአመራ። አሰይድ ተስፋስላሴ እንዴ አትላ፣ ምስል መአሰሰት ፋርሚኮር እበ ትገብእ መዓወነት ክድመት እብ 20 ምእታይት እግል ትዕቤ ወእት መዳይን ብዕድ ክድመት እግል ትፍያሕ፣ ምነ አግዳ ናይ እለ ሰነት በራምጃቶም ክምቱ አብርሃ። እት ደንጎበ አሰይድ ተስፋስላሴ ለበዝሐ ደዋ እምበል ቀራር ሐኪም ክም ኢልትሀየብ፣ ናይ ሐዝ፣ ማጻት፣ ORS ወእግል ዳፍዖት ዕምስና ለረፌዕ አድውየት ላኪን፣ እምበል ቀራር ሐኪም ክምሰል ልትሀየብ እንዴ ሐበራ፣ መትነፍዐት እሊ እብ ዋጅብ እግል ልፍሆሙ አትፋቀዳ። መትነፍዐት እብ ጀህቶም፣ እትለን ሐን ሕኩመት ለልትመቃርሐ ፈርማሻት ለአትቀረረ እካ ደዋ፣ እብ ዐውል ራትዕ ክምሰል ልትረከብ እንዴ ሐበረው፣ አህምየቱ እንዴ ትርኤ ዲብ ክለ ወጠን እግል ልፍያሕ ትፋነው። መርከዝ ሸትል ሙዴርየት ሰገነይቲ እግል ሰርገል በራምጃት ግማል እበ ቀድሙ ለሀለ ዶር፣ ዲብ ወርሕ ጁን አምዕል ሹሀዳእ ለልትሸተል ዝያድ 45 አልፍ ሸትል አዳላ። እት መክተብ ውዛረት ሐርስ ለሙዴርየት በዐል መቅደረት ግማል ወሕፍዘት ሐይዋን ከደን አሰይድ ሮቤል ተስፋይ፣ ለዱሉይ ሀለ ሸትል እት 18 እዳረት ደዋይሕ መዲነት ሰገነይቲ፣ አካናት ዕባደት ወአብያት አፍራድ እግል ልትሸተል በርናምጅ ክም ሀለ አትአመረ። ለሸትል ደማን እግል ልርከብ ምስል እዳረት ልትከደም ክም ሀለ እንዴ ሐበረ፣ እብ መባደረት ሸቃለ ሕኩመት ወሸዐብ ሕፈር ልዳለ ክም ሀላመ አፍሀመ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ዲብ ሙዴርየት ሰገነይቲ ሐድ 2000 ሄክታር ሕዛእ ምንመ ሀላ፣ ዐቅቢት ካፍየት ወሀመል ሰበት ሀላ፣ ክመ ልትሐዜ ክም ኢተሐፈዛ ለሐበረ አሰይድ ሮቤል፣ ዲብ ድዋራት አክሩር፣ ዐዲ ሐዲድ ወምውዳቅ ጸሓይ መዲነት ሰገነይቲ ዐቅቢት ሰኔት ክም ህሌት ሸርሐ። መርከዝ ሸትል ሙዴርየት ሰገነይቲ፣ ጠለብ ዕጨይ እግል ለአትምም፣ ክል ሰነት ሐድ 150 አልፍ ሸትል ክምሰል ወዝዕ ልትአመር። እት እዳረት ደዋይሕ ዋዴ ሙዴርየት ግብለት ደንካልያ ናይ ካልኣይት ደረጀት ተዕሊም አንበታ። እስክ እለ ናይ መአንብታይት ወምግባይት ደረጀት ልትሀየብ ክም ጸንሐ ለሐበረ ሙዲር መድረሰት ዋዴ ኡስታዝ ሙሳ አሕመድ፣ ለክድመት እትለ ሰነት ክም አንበተት ሐበረ። እንዴ አትለሀየ ለፈርዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ አፍሱል ክም ወሰከ፣ መሻረከት ደረሰ እብ ፍንቲት ናይ አንሳት ለተአትናይት ክምተ አፍሀመ። ደረሳ ለርኩብ ሀለ በክት እብ ዋጅብ እግል ልትነፍዖ እቡ ወመሻረከት አንሳት ህዬ ዝያድ እግል ትትናየት ዶር ዋልዴን እግል ልዕበ አትፋቀደ። እት በራምጃት ምህሮ እግል ዐባይ ለህሌት መሻረከት ዛይደት ለሐመደ ኡስታዝ ሙሳ፣ እግል ዝያድ ፍገሪት መጋድዐት አላት ምህሮ አጊድ ሐል እግል ልርከብ ትፋነ። ዋልዴን እብ ጀህቶም፣ መጦር ሙደርሲን ወልጅነት ዋልዴን እንደ በጥረው፣ መሻረከት እግል ትዕበ ወመጋድዐት እግል ልርታዕ ክምሰል ሸቁ አከደው። እት ሙዴርየት ሻምብቆ ጀራይም ዐገብ ወበቆት ትራፊክ እግል ልትከረዕ ለሰደ መሐደራት ምን ዮም 17 እስክ 20 አብሪል ገብአ። ቃይድ መርከዝ ፖሊስ ለሙዴርየት ኮፕራል ብጹእ አምላክ ዐንደብርሃን ምስል ስካን ወደረሳ ዲበ አውደዩ ህድግ፣ እብ አምር ወኢአምር ለልትረአ ጀራይም ዐገብ ወበቆት ትራፊክ እብ ፈህም ቃኑን ሰበት ልትከረዕ፣ መጅተማዕ ዶሩ እግል ልቀድም አትፋቀደ። ኮፕራል ብጹእ አምላክ፣ መጥመጦር ፈህም ሰዋልፍ መጅተማዕ እብ ዋጅብ እግል ልትሐፈዝ ወደግሽ እብ ዕሪት እግል ልስከብ ትላከ። መሽተርከት እብ ጀህቶም፣ ለህድግ ዲብ ቃኑን ለዐለ እግሎም ፈህም ለወቅል ወመዓወነት ሸዐብ ወፖሊስ ለለአተርድ ሰበት ቱ፣ እግል ለአተላሌ አትፋቀደው። ሐቆ እለ ሙሲቀት አክባር ካርጅ። ዴሽ ፈረንሳ ቀደም እለ እግል ዴሽ ማሊ እተ ሰለመዩ መዓስከራት ጀሳሰት ወዴ ክም ሀላ ሕኩመት ማሊ አትዐገበት። ሕኩመት ማሊ ለሸቅል ጀሳሰት ስያደታ ክም ደርር ወካልእ ዶል እግል ኢልደገም ህዬ ልውኪት ህሌት። ዴሽ ፈረንሳ ለሐድ 10 ሰነት ለዐስከረ እተ መዓስከር፣ ዲበ ሐልፈት ሳምን ዴሽ ማሊ ክምሰል ሰለመዩ ወዲበ መጽእ ወክድ ቅሩብ ምነ ዐድ ቅፈቱ እንደ ረፍዐ ክምሰል ፈግር ልትሀደግ። ዲብ ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቃ ወመንጠቀት ሳሕል እርሃብ እግል አብደዮት ለገአ መትአታይ ካርጅ ፋኢደት ክም አለቡ ለባካት ምን ቅሩብ ለደሉ መሐልሊን ሸርሖ። አሜሪካ ማለ 26 አብሪል መርከብ ሐርብ ዐባይ እብ ማይ ጀዛይር ታይዋን ሰበት ሓለፈት፣ ቻይና ቀጽቤሃ አትአመረት። ለምስዳር ሐዚ ሰበብ እት ትብል ለሸርሐተ ውዛረት ካርጅየት ቻይና፣ ዐዳ ግምሽ ክምሰል ኢትርእያ ሕዝርት ህሌት። አሜሪካ፣ ክል ወርሕ እብ ወግም ሐቴ መርከብ ሐርብ እባ ማይ ክም ተሓልፍ፣ እሊ ህዬ ለምስል ቻይና ለሀለ እግላ ኢመፋህማት ዲፕሎማሲ እግል ልኬልሙ ክምሰል ቀድር ቱ ተቃሪር ለለአፍህም። እሊ ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ አሜሪካ ምስል ጀዛይር ታይዋን ትፈርሙ ለህሌት እትፋቅያት ዐስከሪ ለሓለት ምን ገበያ እግል ለአሽክፋ ክም ቀድር ልትሐበር። እስራኤል ዮም 27 አብሪል ዲብ መዲነት ደማስቆ ዓሲመት ሶርያ ለወዴቱ ህጁማት ሚሳይል ከሳር አዳም አጅራ። እብ ሰበብ ለህጁም ሐምስ ምን አንፋር ዴሽ ሱርያ ለብእቶም ምን ልውሕዶ ስዕ ነፈር ክምሰል ትቀተለውመ ዔማታት አክባር ሱርያ አትአመረያ። እሊ ህጁም ሐዲስ ዲብ ሶርያ እግል ለሀላ መዓስከራት ኢራን ለአመመ ክም ዐላቱ ለልትሀደግ። እብሊ ህዬ ፍንገ እስራኤል ወኢራን ለሀለ መሻክል ዐስከሪ እግል ልኬልሙ ክምሰል ቀድር ልትሐበር። አምን ሰውረት ኢራን ክም በሊስ ለእስራኤል ዲብ አህዳፋ ትወድዮ ለህሌት ህጁማት፣ ዲብ ዓሲመት አቅሊም ኩርድስታን ናይ ዒራቅ እተ ለሀላ መራክዝ አምን እስራኤል ህጁም እግል ቲዴ እምብትት ክም ህሌት ቱ ለትሐበር። አርእስ አክባር እብ ድግማን። ውቁል ልኡክ አርትርያ ዲብ ሩስያ ናይ ክል አምዕል ዝያረት ሸቅል ወዴ ህላ። ፌርማሻት ሕኩመት አድውየት እብ ዐውል ራትዕ ቀድመ ወከደማት ለፈይሐ። መርከዝ ሸትል ሙዴርየት ሰገነይቲ እግል አምዕል ሹሀዳእ ሐድ 54,000 ሸትል አዳለ። ዴሽ ፈረንሳ እግል ዴሽ ማሊ እተ ሰለመዩ መዓስከራት ወራታት ጀሳሰት ወዴ። ማለ 26 አብሪል መርከብ ሐርብ ዐባይ እብ ማይ ጀዛይር ታይዋን ሓለፈት። እስራኤል ዲብ መዲነት ደማስቆ ሶርያ እባ ለወዴት ህጁማት ሚሳይል ከሳር አዳም አጅሬት። ሓይሳም መታብዐትና አክባር እብ ዓመት እትላ አትማም ህሌና፣ ምስላ ታርፍ ለህላ በራምጃትና ነሐድገኩም።